Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua ofo e motu ha kua mate fakalutukia e taha tagata ke he taha peleoafi ne kua tō ai ke he vao he aho nei. Ne uta kehe ai he faahi gahua leoleo e pepa fano fenoga he taha tagata, ke nākai maeke ke fano kehe mo e motu, ti fakahoko e taha fakaholoaga mafiti he Aho Faiumu, ke fai fakafili ke maeke ia ke tuku fenoga. Fakaohooho ai he matakau NIOFA e tau fuata ke kau fakalataha ke he taha fakaholoaga gahua fonua, kua amanaki ke fakahoko ai ke tolu e tau. Fakahoko ai e taha fakaakoaga ke lata mo e tau komisina, mo e tau JP, ke fakamalolō e tau fakafiliaga he motu. Ko e pogipogi nei ne kua ofo e tau tagata he motu ha ko e ogo, kua mate fakalutukia ai e taha tagata taane, ha kua tō ai taha peleoafi ke he vao. Kua iloa tala ko e tokotolu e tagata ke he motokā nei, ne kua tō ai ke he vahāloto ha Alofi mo Hakupu. Tokoua e tagata, ko ia e tagata ne fakaholo, mo e taha e tagata ne kua fakatauō, ne kua tā atu ai ke he fale gagao Niue Foou, ka e nākai mahino ko e heigoa e tau kahukia ke he ha laua tau tino. Ne pehē mai e takitaki leoleo ko Tony Edwards, kua lahi e lavelave ha lautolu a faahi gahua he aho nei, ha kua o atu ai ke he tolu e lekua pehē nei ke he tau peleoafi ne kua mokulu ai ke he vao, ti lahi foki e tupetupe he faahi gahua. Taha e motokā ne kua tō ai ke he maaga ko Toi, ka e nākai fai pakia he talahau mai, ka e kumikumi agaia e faahi gahua ki ai. Taha foki e peleoafi ne kua tō ai ki mua he taha kaina mole fakatote i Toa, mo e hane fina ke he hala ia ki Tamakautoga. Ko e tau talahauaga he faahi gahua leoleo, kua lali fakamalolō a lautolu ke he ha lautolu a tau puhala gahua, ke hataki atu ai ke he tau tagata, ka e kitia kua nākai mailoga mitaki he falu, ha kua fakatumau ni ke fakaholo mo e inu kava, pihia foki mo e fakaholo mafiti. Ko e lekua nei ne kua tupu ne pehē mai, kua maeke ai ke fai puipuiaga, ka kua pihia ni e tau fifiliaga fakatagata, mo e momoko ai foki ke he lekua ne kua tupu. Hane fai kumikumi agaia e faahi gahua ke he mena nei, mo e nākai maeke a lautolu ke fai fakalaulahiaga atu foki. Ka ko e manako he faahi gahua, ke liu fakamanatu mo e hataki atu ke he tau tagata, ke manamanatu fakamua, to o atu ai ke he tau fakafiafia, ke leveki mo e puipui e tau moui tagata, ka o atu ai he tau puhala tū mo e tau peleoafi. Ko e Aho Faiumu kua mole atu ne fakahoko ai e taha fakaholoaga kū ke he faahi gahua fakafili, ha kua taofi ai he tau leoleo e taha tagata ke nākai maeke ke fano kehe mai mo e motu. Kua iloa mai ko e tagata nei, kua amanaki ai ke tū ki mua he tau fakafiliaga he mahina nei, ha ko e tau hokotaki mo e tau fakahala kua tuku atu ai he faahi gahua leoleo, mo e kua uta kehe ai a lautolu haana pepa fenoga. Nākai ko e fakamua nei he fakagahua ai he tau leoleo e malolō nei ha lautolu, ke taofi ha tagata ne kua amanaki ke fano kehe mai mo e motu, ha ko e tau fakahala, ka e fakatutala mo ia e loea, ne kua lagomatai atu ke he tagata nei, ke iloa mai e kakano ne kua uta kehe ai mo e tau fifiliaga. Ko e fekau mafiti mo ne hoko mai ki a au, ha ko e mena moua la e fekau he Aho Falaile. Ai fai magaaho ke kumikumi foki, ka ko e talahauaga he tagata he haana fekau. Kua uta kehe he tau leoleo e passport haana. Ti ai maeke ia ke fano. Ai maama lahi au he mogoia, ka e ko e moua mai fē malolō ia he tau leoleo. Neke seke kua fai fifiliaga ka e tau fakafili. Ha kua fita e fekau e hoko e fakafiliaga. Ka e iloa ke he Aho Faiumu, ha i ai taha fakafiliaga mafiti. Kua hoko atu e fekau ke he fakafiliaga, ka e nākai fai poakiaga pihia e fakafiliaga. Ke uta kehe he tau leoleo haana a tohi fano fenoga, ti ai maeke ia ke fano fenoga. Ai fai fakatokaaga pihia mai he fakafiliaga. Ti kua ai lata ia lautolu ke uta kehe e tohi he tagata. Ai maeke ia lautolu ke uta kehe e tohi he tagata. Ato poaki mai he fakafiliaga ke uta kehe e tohi fano fenoga he tagata, mo e ai maeke e tagata ke fano kehe mo Niue. Ko e mena ia ne hako ne onoono ki ai, ha kua molea lahi ha lautolu a malolō. Ke fakaaoga fakahanoa ha lautolu e malolō ia ha lautolu ke uta kehe e tohi fano fenoga he tagata. Ka e nākai poaki mai pihia he fakafiliaga. Ko e talahauaga he faahi gahua leoleo, kua muitua a lautolu ke he tau fakatokaaga he faahi gahua, ka e nākai fakailoa he tagata nei haana tau amanakiaga ke fano kehe mo e motu, ti mailoga kua lata ia ke tū ki mua he tau fakafiliaga ke he faahi tapu ka hau. Ko e magaaho kua mole foki ne tuku atu ai haana tau hokotaki ke he fakafiliaga, nākai la fai tagata lagomatai a ia, mo e tuku atu ke fakaholo atu haana fakafiliaga ke he tau hopo he mahina nei ha Mati. Pehē mai e takitaki leoleo, hane fai gahua e faahi gahua he magaaho nei, ke fakamalolō ha lautolu a tau puhala gahua, ke he tau fekau pehē nei. Ka e ha ha i ai foki ni falu a tau poakiaga mai he fakafiliaga ke he Aho Faiumu, ke lata mo e lekua nei. Ko e poakiaga he fakafiliaga, ke liu mai he taha fakafiliaga ia Mati fakalata. Ka e pehē tagata ne fano, liu mai ia he taha ni faahi tapu haana ti liu mai. Mena ni ka hane ka ko e kitia mena kai he Aho Faiumu e poi. Ka e taha agaia faahi tapu ne toe, he age he fakafiliaga ke ataina, ha ko e fano ia ka ha he faahi, fano ia ha ko e tau matematekelea haana. Ko e heigoa ne fakatokatokaaga haana, ka mo e tau ke he faahi ko, ko e liu mai vave po ke fai magaaho. Kua iloa mai he faahi gahua leoleo, ko e tau fakafiliaga he motu, to fakahoko ai ke he aho 10 ia Mati. Taha e matagahua he matakau NIOFA ne kua lali ke fakaohooho ai e tau fuata mo e tau tagata gahua fonua ke he tau fakaholoaga he tolu tau. Ko Niue, ko e Atu Luga mo e motu ko Marshall Islands, ne kua fifili ai ke fakagahua fakamua e fakaholoaga ke lata mo e fakalaulahiaga he tau loto matala he tau tagata ke he tau puhala ke fakamalolō e tau faahi gahua fonua, ke totoko atu ke he falu a tau mena tuga e hikihikiaga matagi, mo e falu a tau lekua foki. Amanaki ke tolu e tau he fakagahua e matagahua nei, ne kua fakatupe ai he matakau ne fakahigoa ko e IFAD, puhala mai he matakau Pacific Organic Ethical Trade Community, po ke POETCOM. Ne kua fakatutala ai ke he takitaki he matakau fakasese moko he motu, mo e pehē a ia ko e mena ne manako ke he tau fuata ke lauia ke he tau fakaholoaga nei ha lautolu. Ko e kakano he fakaholoaga nei, ke fakaako mo e fakamalolō e tau fuata ke lata mo e tuaga he matagahua fonua, ha ko e hikihikiaga foki he matagi, kua lauia ai e tau mena kehekehe, kamata mai he tau akau, hoko atu foki ke he tau mena momoui, ha kua kehe tuai e vahā, kua hikihiki foki e matagi, kua lata ni ke fakamalolō e atuhau, ha ko e atuhau fakamua, kua motua tuai a lautolu, ka ko e magaaho nei, ko e atuhau mui nei, ko lautolu anoiha ke matutaki atu e gahua fonua, ke fakatumau ke hagaao atu ai ke he fonua ha lautolu, ha ko e taha koloa ia ha lautolu he motu ne mahuiga mo e lahi foki, ke lata mo e toaga he tau mena kai ke leveki aki e tau magafaoa ha lautolu, ti pihia foki mo e makete atu ki fafo he motu, mo e lagomatai aki foki e tau makete ni i loto he ha lautolu a motu. Tokoua e pulotu mai he POETCOM ne kua fenoga mai ke he motu, mo e fakatutala ai, mo e gahua fakalataha ai foki mo e matakau fakasese moko he motu, ke kumikumi e tau puhala ke fakaohooho e tau mamatua mo e tau fuata, ke gahua kau fakalataha ke he kelekele. Ne pehē mai a Stephen Hazelman, ko Niue taha he tau motu fakamua he atu Pasifika ne kua foa e hala ke lata mo e tau fakaholoaga fakasese moko, ke he magaaho ne fakatū ai e matakau NIOFA he molea 10 e tau kua mole. Ko e afiafi neafi ne kua fakahoko ai e taha fakaakoaga mo e falu a tau fuata ne kua hoko atu ai ke he fale tā fua Polosea i Fonuakula, ke maeke ke iloa mai ia lautolu ko e heigoa e tau puhala ke maeke po ke manako e tau fuata ke lauia ke he matagahua nei. Kua tutala e tau pulotu ke he tau puhala gahua ke he fonua, tau puhala ke leveki mo e puipui ke he tau akau, mo e pihia ke he tau hikihikiaga loga ke he fonua, ha ko e hikihikiaga he tau matagi. Mailoga fakalahi e tau hikihikiaga ke he tau vahā, mo e manako ke fakaaoga e tau loto matala tuai, lalafi ki ai e tau koloa mo e tau loto matala he vahā nei, ke fakaholo ki mua e mitaki he tau faahi gahua fonua. Fakamua na kini e tau maala, ka ko e magaaho nei kua peehi tuai he afi mamafa, ti nākai tuai fakaaoga e koho akau, ka e fakaaoga e koho ne kua pili aki e lapatoa ke ua mole e magaaho he talai. Ti ko e falu a mena ia ne kitia ai ki ai he magaaho nei, kua fakamukamuka tuai e taha vala he gahua fonua, ha ko e tau technology ia ne kua tamai ke he motu ha tautolu. Ti nākai kelea e gahua fakafaahiua ia, fakatai pehē, ha ha he lima e haau e laptop, ha ha he lima e haau e koho tō talo. Lali ke fakagahua ua ka uia ke kapitiga laua ke fakamukamuka e tau gahua he tagata gahua fonua, mua ue atu ke he tau fuata. Manako ni ke fakamalolō ke he tau fuata, mua ue atu ka ha ha ia lautolu e agaaga kau fakalataha, ke maeke ai he matagahua nei, ke kitia ai kua fai mena kua kehe mai he fakatai atu ke he tau magaaho kua mole ki tua. Ko e agaaga ia ni, kaeke kua kau fakalataha, gahua auloa, mo e tufatufa auloa e tau loto matala, putoia mai ai foki he magaaho ia e tau mamatua kua motua he gahua fonua, ha ha ia lautolu foki e tau loto matala, ke maeke ia lautolu ke o mai ke lagomatai e atuhau fuata, mo e fakakite e tau puhala ke lata mo e fakaholoaga nei. Ko e onoonoaga ke he matagahua nei, kamata ke he tau nei ke fakaoti mai he tau 2017. To fai onoonoaga ke fakaaogaaga e tau manatu fakakite mai he tau fakatutalaaga, ke talaga e palana gahua ma e tau fakaholoaga Niue ne manako ki ai. Ko e faahi tapu nei ne kua fakamatapatu ai falu tau fakaakoaga ma e tau tagata kua fakafili ai ke he tau hopo fakafili he motu, ke he fonua aoga pulotu he Pasifika Toga i Paliati. Ko e taha vala nei he tau fakaholoaga ne fakahigoa ai ko e Pacific Judicial Development Project, ne kua fakagahua ai ke he atu Pasifika, ke fakamalolō ke he tau gahua ke he tau fakafiliaga, ke 14 e atu motu, ti ko Niue taha foki. Kua fakatoka e faahi tapu katoa ma e tau fakaakoaga nei, mo e kua vevehe ai ke ua e veveheaga. Ko e tau fakaakoaga ke tolu aho fakapā ke lata mo lautolu ne kua foou ai ke he tau kotofaaga, ke iloa mahino e tau gahua he tau faahi fakafili, mo e onoono atu foki ke he tau matafakatufono ke muitua ki ai, mo e fakaaoga ai ke he tau fakafiliaga, mua atu ki a lautolu e tau komisina ke he tau hopo vala kelekele. Ko e vala ke ua aki, ne kua taute ai ma e fakalaulahiaga ma lautolu e tau komisina, mo e tau iki fakafili ke he tau faahi tau hokotaki mai he tau leoleo, pihia foki mo e faahi sivolo. Kaeke kua oti e tau fakaakoaga ia ke he aho pogipogi, ko e amanakiaga to mahomo atu e tau faahi ke he tau fakafiliaga, kaeke ke iloa e tau gahua ne kua lago ki ai ke he tau faahi kehekehe. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke monuina e ukiuki vahā tapu ne hagaao atu ki ai, mua atu ki a lautolu ne kua fakatū e tau higoa ke lata mo e tau palepale ke lata mo e tau pisinisi he motu ne kua amanaki ai ke fakahoko ai ke he Scenic Matavai, ke he Aho Faiumu. Manako ai foki e faahi gahua fakapuloa ke tuku atu e tau manatu fakaalofa ke he magafaoa ha Tanaki, ha ko e ha lautolu a tau loto momoko. Ke nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Monuina e pō.